Bueno, ha ya Trompu. Wachülüña ha wagigi ha hadanhaña, dan hama falangana gain to nigitañaba. Nuegotamida sagü. Nugutu na Oya, Oya mutu to tadanhaña giñe. Tatugiñe tagüdiña guasu le binafi. Kaba tadügü wagain darara? Kaba tadügü? Ereba. Aha. Marumaruti. Aha. Bueno, nigeti dan adügüwati darara. Ok, ok. Aha. Musu lidagiñe. Aha. Kaba ti añaha? Tabuame muna. Tugeba ti añaha. Nuachagua musu. Ugeba ti añaha, houga lime. Ok. Houga lime. Ok. Ya, weibiagua pasu ya Triunfo. Álügüdaguaina gürigia, ya no inahama gürigia. Y ladügati ya yuti lun wayanuhan luagu asügüti wagía ya labu buiti. Sun katei le waihubei guentó. Mua agunhali lan katei. Gibeti maha lachauti luagu aban ubóu, tibi luagu aban ubóu. Meme gi mama lan mosu giñe wagunu. Wañeñe labu wousa. Ladüga naba dimurei, ñein lumuti aban Garifuna, úati nege Garifuna, úati, ñein lumuti aban Garifuna. Úati nege Garifuna, teinchina lagaya Garinagu. Lagaya Garifuna. But guentó, wei wóudin luagu aban ubóu le lunti mama lan ligía. Le ligía teincha tima lan Garifuna. Lagaya Garifuna, sügüya lidan amu fulasu. So, ligíati. Kabati benga woun? Nuguya binafi le, bueno, anihán wabagabei ya nubesina nigiduheñu ha. Bueno, dati le anihán lan gain to, bueno, aban tiagu empresa familiar to ya. Ok, ok. Aha. Wáfaaguña lun wóudin wabá waguoun lun yebe mabuleidun wamani le linasiubei Garifuna. Ligía, ligía. Ladüga anihán bo hadügüba wayunagu wabá. Ligía. Awanhati, óucha lun gayabei lan mabuleidagubadiwa lan, porque ora te wararamu aban te wabuleidaguni, duhe. Átiti luagu aban ereba guentó ya? Ya 70 lempira aban ereba ya guen le. Líbigua ya, aha, laweira, pero anhein ya maweigili, pero ya daha ñübin hayibe aluguhatiñu 70 lempira aban. Ok. Aha, 70, 80. Ladüga ñübinti ereba Rosita giñe, ñübinti ya Tibiniba giñe. Aha. Nueva Go, labu ya lu Cayo Venado giñe. Aha, gibeti ñübinti aluguha ereba ya. Hasta íbini yete luéigiñe louba Iriona, ñübinti aluguhatiñu ereba ñahoun. Oh, ok, ok. Yeah. No, seúhali te ereba, seúhali ereba, porque átagü lubéigiñe Meriga guentó, lubéigiñe afeina ürüwa ereba, afeina 50 lan dólaru luagu ürüwa, gádürü blina. Yeah, so, yutiti. Lugüda lan haluguhani ya, ege lan mosu hadein musu hani ganancia. Entonces, sí. Yena buiti, so, maibat, maibat, hasta me luagu san, porque laulita ibagari le otobei, ya, ya. No, chilumeme, le chilumeme. Chilumeme, fede lagumuchu lan meyumu le, bebelu lidoun. Bebelu lidoun. Sí, ladüga sun pasu le lubéi bíchuguni lau gain. Seinsu meme. Seinsu, íbini sagü gain ñahoun, luagu le ñahoun. Seúhali. Ati yete luagu aban sagü? 500. Aha. Mámaliti wagía Garínagu alubaha. Mámali Garífuna aluguaha. Sino que nasiñuhali adügei sun lira. Wagíati Garínagu ábati wagañeiha, ladüga mamúahadua, beluha gabayu, beluha bágasu, poteruhali ubóu. Mamúahali Garífuna lun gayara lan lábunun le lamegeirubei, kei buri wafagudiña. Mamúahadua. Halíahati wígei katei le ka, halíahati wígei, luagu hati funa wachai lun wóudin abudaha musu remesa. Wáguei wachai le luaguti múa, lun wanügün ichai le tuaguti remesa funa. Máfuna ítahali, ítahali ibagari. Pero másutuati lun gabunurubadua lan tun remesa. Ladüga lun wamúa, papa. Máhati? Aha, añaha guebe Garínagu busengiña ebe hadügüni hachari. Hati, deregubuhaña. Porque iseri Garifuna guen le, nibureiti. Máhali lun ladügüni yabu le. Ladüga tenu ti tebegi bián weyu lubá gayara lan lefedun lebe. Bián weyu. Ani sagü bañügüni ligiu laigi bogu. Ida hamuga ligiu laigi bogu. Fumiñeti namule, belugiñeti meihini houn gürigia laigi gumulali. Aha, pero lidoun tima buga dan ligía, gu tima gi libuga añahani, porque daba mosu bo wichugu buga ürüwa lebu budari le. Adia, sun lafuhan lara watu, sun lafuhan gumulali bigibogu, lara watu luagun bigachigu. Luagun buna. Anheinti guen le, bueno, lau ti iseri hornilla le dawagubei guen le, bueno, mámadigi hamuga basandiruni luagun buna. Pero según naganbuni tuma íbiri ya, lagaiduba tigachügü laigi tedoun lara lüti dan. Lagaiduba tanagan. Bueno, weyu ligía meihin boun, lúgati lau tagu. Gíbeti uli le buiti namule, uli ligía wibati. Na tia da leihinu seinsu ligía da hefe, li ligía bagundaru. Sí. No, esa lete abacate. Wati tahiti seinsu lubagiñe luadigimai. Deite lai lasu wate wadi yabate. Deite laigi. Bate abagate. Mama glen lidan libi yabu papa, wagíatima Garinagu guguñoun weyu. Dan le bengun lun iduhei, beiba baichei tau muna to nun, fuma ba lengu bun lun lan bíchuguni lebegi hiyou lun. Ligíagu weihali lubéi hagúagun mutu luagun nasi, lugundun dan aban bengun lun nasi anhein mégei lubéi seinsu lubagiñe luadigumeidun. Pero ligíatima busenti lun ladüga wagunun lisensa aba lengu bun igiebei. Lau lidaña. Ai, deme nasuni buadigimai aba bei nagubuha. Pero anhein Garifuna namule, yaha buga bunu ñibui ligía madüga buadigimai bun. Ama bunu mayabibei. Ai, wachuaguati woungua wele kala ogu wanigibei nasu le ladügüni wayabu woun le wamegeirubei. Pero ladüga, ladüga katei ligía. No, tenuha katei, labanagua maguali luma wigiuni wanichigu. Niati lun houdin abinaha, luagu ti le buiti, ha iseri nibureintiñu. Iseri nibureintiñu, papa, iseri ahainti wagía, bueno, madügü wamali le. Madügü wamali, adügühei amali, manügü la katei buiti houn wahi. Mama iba tege luagu meu hama agübüri gueti ebeti ya. Adia, pero anu e mutu mabunu mutu houn tiahi maganba habutu houn. Ítara. Ítara, ítara, feidi amali. Wani necha, ni hasta wereru. Mahaña wabaña, luhegu ni wereru. Átiñu irumu bau? Nuguya gole namu le bi, ya, 56 irumu nau. Oh, okay. Ay, sí. Ka biri bai? Xiomara niri bai. Pero yati lau ba Olga ba, badeyen. Okay, okay, okay. Olga Xiomara, ligía niri bai. Okay. Mati. Ati dan bawa iwa de yaguento? Gádürü irumu nau ya guen le. Oh, okay. Wéibugua luagun me 5 irumu. Okay. O sea, lúmagiñe lidan nieta. Ligía nagu yo ñahu. Okay, okay. Me aba nibiri liraü núguchi. Bueno. Anuha tuba. Anungu te yamuna tua tuba. Okay. Anu egilenti Meriga. Lagebeti, labuluchun fulasu wau yagüta yahaya, lagaya fedu. Abagu yu ñahu. Aba tawo nogu lun nagu yu ñahu tumoun. Abagu nadeyu nisebe. Biniwatina ya lidan abo le makehatina haugu lílana gamadonti uguigi ya. Aga no nuha mo kama nageira ñadin. Ligía tumudi ba yagü. Luagu louba ba bei Dugamachu. Lúha móudina Dugamachu. Okay. Lúha móudina Dugamachu. Seu hali paseina namule. No, walte katei me seunti. Anhan, luma movida ha, ligía ba luba fedu le gu warihini. Lañabili dagu carretera ya. Lídangiñe Facebook. Buidu giti lau warihini, namule, sindi ge wau, wachülagun ñei. Alu hamuga. Fumet nu de agua paso limul. Hega mot nu. Ña tegum nega mo sena ga guya. Ta súnibei, le ta luéi ba üma, le ta luéi ba üma, le luéi ba üma, Miguel, ya, le pero luéi ba üma. Bueno, mosu, mosu wéi kaba lan wadüga woungua, ladüga woungua hagía luagu uéi. You know, ni kata, ni kata ladügübei woungua, wagía, wagía gubei giñe lan wasalbagun woungua. Ayé, ligía wagundaabei lau besafu hagaya gaina gogole añaha. Nibureintiñu ha yagütübaña lagaya ungua lasamu, áfaagua luagu hageira. Ligía, ligía tia, ítara gei. Ayé, porque luagu louba nageira Dugamachu móudintina, pero aganba numuti liña tibe mutu. Bueno, lawanseruña gei, lawanseruña. Ligía, ligía, ligía. Ay, eso. Ítara, Miguel. Ítara, ítara, ítara. Kaba ti benga un nagütü. Kaba benga un. Katila kumuhóun nagütü. Weni, weni, uali nadüga, namule, gumu asuneri. No, pa buha, buha, dan buha dügei buga le, befede bwe tuma bagütü. Ayé. No, dala wala ta da honiwa, ni dala baya hani suti taga dugai. Ítara. No, entonces sí. Si ti begu, bobo bela lagumuhoun, no, gibe luti badügüni. Yebe. Binanti. Ni guebe te wamati, no, lun nadügüni, pero magafutina. Magafutina lúmagiñe dan bire le de hanu abu. Uke dai de le uguñe. Kati hiri, nagütü? Lucila niri, papa. Okay. Ega, Lucila. Okay. Hani ti apellido? 82. No, hani apellido? Lucila Dolmo Figueroa. Oh, oh, kada gete Dolmo. Ay. Okay, okay. No, 82, kadüga gida, kadüga gida. Adia? Ya. Aha. Wagía, lau 82, casi acabando. Lau tuma limbida weigini le watobei, lau madügüiña lagi exercise. Entonces, wéitimati lagün sandi hawagu. Wéitimati, wéitimati. Esto, mosu tichugu ya, buenos días, ya. Sun katei. Luéi abegei nani mougua lun nabemeduanta lan hala. Ñebaga yulu hamuga lichu ere, lun lugayuaalan nadügürü musu nuagu. Ligía, ligía tia. Ligía la. Átiñu buti hisanigu, nagütü? Nge namule u. So, hisani. Ya to nisani. Okay. No ya ba ya soiba, no ya ba ya tawabi. Oh, okay, okay, okay. Bueno. Ítara, ítara, ítara. Ete machahe ti gaina guya, ya Trompu. Aña egu agata tiu. Pero la chilo holi ya halu chuni la muchuduna. Halu chuni. Wei ti luna bufulasu. Yete ali ya lau te seibui. Uchali le otobe lau dan le. Cambia guate katei. Le moli te muche katei. Le moli muche. Ya. Ah, sí. Alenti huge papa. Limuna. Ya, Limuna. Ti kata ile. Ya. No, porque gadahe tu te gain to. Gadahe tu, gadahe tu. La luagu tu lafu na mua. Luagu mua. Ai. Gadahe. Wabu he nagütü. Tona badina nege bana luti wasibu ni. Bana gai. Entonces, sí. Ai. Tale gamba we tona nagütü. Adabu abana. Entonces, sí. Sagü nadabuali lan baludi luagu ligadü, aba nasafagu. Aba nasafagu. Aba nudi muna, nege, tegeti mama nun. Igeiti bana, negeti mama. Ñidiha bana. Aba biafu, na aba biwidu, nefu yubu nagütü ye. Negeti mama nun. Katei, ñidiha bana. Nega tuaha. Tegati mutiaku. Siendo mutiaku da. Ai, entonces, sí. Ligía na buiti katei. Buiti buyanu le, yanu wama hama gürigia ladüga siengei hali melé, ladüga tiña wama begei, dereli bagei, tenu hali, seu hali, seu hali, gíbetimaha ligía achaki laganagua, so, bürüti bei le, so, ídehati, ídehati lubá weyu le hóugabei, ladüga anei bideu adüga naali buiha, luagu nóuduni, anui tuguba Marugurugu, ñein tuma gürigia 94 años tau. Adahegeita, ete ga nun tadüga rame buga darara. Nebo taluguahani. Kei funa aba yubu lariña nawéiragüdün ligía hegu. Ni hagi la sun bidau hadeu tidaga funa tidadu wayau tugi yara Marugurugu. No, una señora de 90 y pico de años. Ya. Tadüga darara oubei tugía tuma, tiamba tisani. Aba tuma, ya no, oubei tugía tuma, mama libuidu, ya no ligía oubei tugía. Entonces, sí. Ligía tiamba buiti, bürüti bilibe laba radio, houn haihini. Irahüñü, ibañani, ilawagu. So, leti buiti belu tau la wañaña wadügü. Ay. So, ligía ti katei le kaba dimúe bega un le lagumuhóun, nagütü? Kaba dimúe huliliti luagu sun ibagari le héiba lubéi, luagu sun katei le sügühalibei? Le, no, baba, la, na, bala, bala, le, bai, baba. Más antes, mai tabe kene buge muhatu, magumuhati muhai. Inan, ya. Inan. Di. Habulei wati, habulei du yaña, ita yaña le. Habulei di, habulei. Igi. Wahaya tia tuma. Riga banaga to. Aña ha, sona mona. Buiti binafi, kati hiri? Buiti binafi. Elsa Marina niri. Oh, Elsa Marina, ok. Yanati huguya? Sambu gürigia na nuguya. Ok. Pero yahu buga naguya meha lidoun ubóu le. Ok, ok, ok. Ok. Anihán wafisitebei ñahun, lídangiñe le wagañeirun wéigan fein, tenki lun Súntigabafu. Busenwatima giñe lun warufudahabei lan houn nibureingiñe, luéi hafeidiruni wanichigu. Pero labu sun luruyeri hádangiñe san ñeinbei biama o aunque ǘrüwa lun hafurendeirubei lan. Pero wabaruaguabadun, mabuchabei giñe wawagu, mabuchabei wawagu wagía Garinagu. Arufudahei giñe wererun houn warahüñü, houn wabaña. Lubá añahein nasiñu, busenti hafurendeiruni wererun. Gíbeña tia? Gíbeña, pero lada subusi hamani luagu gebegi lan. Nerehe houn nibaña ya, aunque móunabu hamana lau, pero lau nere nayanuha. Aunque hóunabuna lun nasiñu, pero gunfuranda hamuti. Ya. Tristetimati lun hamuga buga ua lan gunfuranda hamani. Bueno, pero wabaruaguabadua, lábugiñe sun lénrenguga, wabaruaguabadua. Átiti bisanigu? Gádürü nisanigu. Oh, gádürü sanigu. Gádürü. Ujú. Ati nabau aña? Lúmagiñe buga 14 irumu nau. Ujú. Dagiñe buga nafi de escuela giñe. Ligía erigirun buga gayara tan núguchu arufudahóun. Arufudahóun, ok. Ayi, árabu boti fisitebei núguchu, bueno, ñein hiñaduagiñe. Pero teinki lun Bungiu, aunque hasafagua wamá dan le woudin árabu, hénrenti woun saragiñe binafi. Pero anihán wasubusiruni oura le luagu súdili lan. Ya. Súdiliti wadagimanu le, ítara hamoun línsiñanu lun hafurendeiruni bürübünu Garinagu. Ya. Mígirun waméime lun gawara lan woudin éiyahei le mámabei wani. Lubá lafeidirun. No, ligía tia. Ligía tia. Átiti wéiyaasu báñaha luagu week? Luagu semana, bián wéiyaasu. Oh, bián wéiyaasu. Bián wéiyaasu nañaha lau semana. Ati enti ya badügün hamuga? Ora le, to nisaani tuguya íderagubanu. Ok. Pero dan le nábuguarügü lan nuadigimari, luagu weyu adügana 60, 70 luagu weyu. Pero danti le anihein tan hiñaru to numa lun wawadigimaridu reiti ora le, úati ya ora le, pero anihein ya Undura. Adügatu 150, 150 luagu weyu. Naba, grewe ti tia lo, oh sí, grewe ti tia lo ti madi no ereba. Ligía grewe tia. Ya, 100 fiadü ligía hamuga luagu ereba, porque hasta yagüta Meriga, you know, gádürü lafuna ereba o to luagu 50 dólar. Igañe wet, pues, busen hamutu gigia, grewe la. Pero lachülürüba dan ladüga anigira memeli. Anigira memeli lun lafayeiruniwa luagu. Labu sugibe hamá waduheñu ti mafayeirun habei lan. Pero wafayeirubei. Átigebo tuagu bímina dan ligía en el 82, ligía náfuridun escuela giñe. Dan le tasügürü bímina, tostón tau 100 bímina. Pero nuha bímina guele 250 gañeimeme wamutu. Ladüga le mégei wamanu. Entonces ti, aunque ti waseméi ha, pero wagañeihabo. Yeah ti, agíbeti te katei lun mama lan lun te feidiruni mémegi, iséi úchaali le ibagari le yabei guentó, wéitimati hamuga funa lun chumagüdün hamá mutu, lun méngiñedün hamá mutu, wáguati le wámabei wagei, wanügati katei ladüga le mámabei wani. Le ábunagubei ligía hérebei, mama le gañeihabei. Mama le gañeihabei. Ladüga gidabali, alugada bigá lugu lun sombadi. Baüba liseinsu luéi, ubabo le bíchugubei, lagumuchu luéi, úaali luma. Úaali luma. Baübati li kapa, bugíati héhadi. Bugíati bíbebei houn wani, ladüga lun hale manu laba fábrica, entre hamuga San Juan, Triunfo, Tornabé, lumutiwa tadügǘniwa ereba, ounahóuagua yágüta ya Potugiñe, en contenedores, lun Nueva York, lun Miami, talugurahóuati yágüta, bueno, entonces, wíchigati wadagimanu houn wánigu, entonces, wabeichati wafulasu, wábunagua wagañein tau tractor, sun wi katei to, adüga mama mosu wasigiñoun awadigimari kei awadigimaridu wagübüri, mosu wagía woudin, akambiadei sun katei le, gahali, lun la máquina, lun tele hanubui gañein to, lun la máquina, lun gía la lañaúniwa ereba, lau aban fuese. Láhürühóuniwa, líburuhóuniwa, lun láñahóuniwa. Bueno. Lau lira wawadigimarida reiti ora le ya. Lau wawadigimarida wáfaaguña giñe tuagu aban tiraü wani empresa. Chile dulce, a 20 lempiras llevamos la bolsa de chile dulce para todos los limones. Ya, eso, ligíati katei le. So, yutiti lun. Ya, layanuhan bilogu katei le, layanuhan luagu. So, kabati dimurei lagumuhóun bega? Consejo le níchugubei houn waduheñu, houn warahüñü, houn wanebafagu, hautima iseri irahüñü ha nibureigíñebe, lun máguru hamani wanichigu, wanichigu le, lúmagiñe weigin, bugutu tuma wadaüragun. Mabucharun ligíame hawagu, wabaruagun wamá. Le siñá bumuti, álügüdahabá luagu. Sereme, sereme nuabu nagütü. Casi Bungiu tameme tali, buga Bungiu du le, wachibabá casi biama gürigia butumu. Antes yo mara, abeigua hasun duna le. Wachibaha, wachibaha ora le. Wachibaha. So, so, thank you nia hun. Aha. Ítara lubéi, ítara